Badapatan lagi mamarina lawan ulun, budaya Banjar dalam papadahan. Nah, kaya biasa jua mamarina, ulun handak manyampaikan papadahan-papadahan urang tuha bahari. Nang mana papadahan-papadahan urang tuha bahari itu baguna banar gasan kita hidup di dunia ini supaya menjadi baik. Nah, kaya itu mamarina ai. Tujuannya nah, tujuan papadahannya kaya itu mamarina ai. Nah, sebelumnya tu mamarina lah, ulun handak menyampaikan dulu ucapan tarima kasih gasan bubuhan pian seberataan nang sudah meitihi lawan video ulun ni, mamarina lah, gasan julak-julak, gasan angah-angah, gasan amang, gasan acil-acil, gasan pamuda dan pamudi nang sudah meitihi lawan video ulun ni, ulun ucapkan tarima kasih banar, kaitu ceritanya. Nah, tapi ulun mamarina ai, napa ja han, tapuntal pang mamarina ai han. Tapi ulun ni mamarina ai han masih bersedih haja han sampai wahini han. Han, ada ja lagi kula-kula kita nang belum ma-subscribe lakan lawan video ulun ni han. Mohon kira-kira mamarina lah minta dipadahakan lawan pian tu nah. Lawan mamarina nang di higa, sapupu nang di higa han. Tolong haja tu di-subscribe lakan tu video si Aris Buaya. Ha. Papadahannya ni unik. Ha, kaya itu. Tu, mamarina ai han. Ih, kena ku madahi ja. Nah, mamarina lah, lewat video ulun ni, lewat jua berarti lalu lah kada, maksudnya dalam video ulun ni mamarina ai. Nah, ulun handak menyampaikan papadahan urang tuha bahari. Nah, papadahannya tu berbunyi kaya ini mamarina ai. Nah, jangan malunta di banyu nang karing. Iya. Kaya apa ja? Jangan malunta di banyu nang karing, ujar han. Kaini maksudnya mamarina ai. Artinya papadahan ini, papadahan maksudnya, dangakan dulu ulun han, jangan mangancang dulu mamarina ai han. Maksud dari papadahan jangan malunta di banyu nang karing tu kaini mamarina ai. Ada gawian, kita ni disuruh dapat gawian. Tapi gawian kita ini kalau kita pikirakan mamarina ai, cagar kada kawa bahasil kita manggawinya ni nah. Artinya kaya apa yu lah? Artinya gawian ni bila kita lakukan, artinya ni kada berhasil, kada kawa tuntung kisahnya tu. Sebab kita kadida punya kemampuan gasan nang menggawinya tu nah. Nah, jadi lebih baik kita mundur dari gawian yang diberikan orang-orang kepada kita daripada kita kada berhasil menggawinya. Nah, ini maksud dari papadahan jangan malunta di banyu nang karing. Kaitu maksudnya mamarina ai. Artinya begawi aja gawian nang kawa kita gawi dan berhasil gawian itu nanti pada akhirnya. Nah, bisa mendatangkan manfaat bagi yang menyuruh kita menggawi kisahnya lawan bamanfaat gasan urang lain kena. Nah, kaitu maksudnya mamarina ai. Jadi jangan dipaksakan kahandak, mantang-mantang dapat gawian, gawi tarus. Kada tahu bahwa gawian nang cagar digawi ni akhirnya, apa namanya, kada tuntung atau kada bahasil. Nah, kita sebelum menerima gawian tu pikirakan dulu gawian kita nih. Ini bila kuterima gawian ni kira-kira berhasil kada digawi, kawa kada digawi. Nah, maksudnya kaitu mamarina lah. Nah, kita badapatan pulang mamarina lah di video ulun berikutnya, budaya Banjar dalam papadahan. Apabila ada kesalahan dalam pembuatan video ulun ini, ulun mohon maaf terhadap video ulun nang saat ini, sebelumnya dan akan datang. Bila ada kesalahan, ulun mohon maaf. Kita bertemuan kembali. Nah, tapuntal mamarina sekalinya. Nah, terima kasih mamarina lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.